Fina tawa. Fina tawa, fina tawa, won lawdi ume ɗon. Fina tawa, fina tawa. To ay min fu gayna maaɗa, an a duri geelooɗe bo? Tata, an gayna maaɗa ma ka pamara. Ay minon happooli min duri. Ay gaynaako o wiima way nagge tan annduɗa. A duri geelooɗi? E toye a annda. Anndi geelooɓe hannga ko a wela nga yi'ay, e nga raarma e nga ɓaaro. Kannga nga waɗantaama darɗe ɗe mutunci to a nani. E kannga kadi ko nga majju heni fa'a woyla, nga fa'ataa hombina. E ndiyam ɗuuɗani nga. Ay hannga woyla. To ni nga majji raaru woyla. Babba bo to majji raaru gadi. E ton nga fa'i hannga. A ton nga fa'i. Ay pooli mi waka nana. Way a anndi denno jigaaje ma na'i wuro amin. Ƙwarai da gaske. Denno. Na'i ɗe jigaaje ɗe annduɗa denno geerooɗe wuro amin. To a nani. Daga jowro ne cooje wari weetani min saari yeeso wuro ngon, daga ɗon ɗe piiri har hannde ɗe ngartaayi. Amma a yiɗi lilal maaɗa ko ko. Ay en gi'ana ko giɗi. Min ma jooni ay mi hocci. A hocci. E mi ɗawtata waɗanki ma non daga o holli yam jooni hanko. Yawwa, to ay pulaaku on ɗon. Amma saboda Allah ɓunndu rokki ndiyam kadi cabgal salo. Wato e mi yiɗi hikka mi ɓanga na'i mi tawa Iro mo Daake. E mi anndi mo, imo woodi, imo waawi ngayna. Imo waawi ngayna. Wato gayna yiɗi ka denno. Wato ta natti leɗɗe hombina. Wato kawooje tawata on he'ana na'i. Na'am. To mi yahi bannje sey mi riiwa na'i mi natta ladde, sey mi wi'a to nagge, to nge wayi na nge soɓi kawoohi. Hannge hoore magge nan giyata nge sagoy koyɗe magge. Nge yaaɓi, nge yaaɓi, nge yahi, nge yahana nge yetti hoore magge taw. Nge yehi nge duroyi ko heƴata nge taw den nge jippowo. To min ngari regorde, to kayri ɓujiri ndin ko kalaldi ndin sey ndi wi'a to jawro na coge, mi yiɗi fa ko hori iyaalu a yara ndiyam. To min ngari caangol, to caangol ngol to ngol wari yeeso ngaari ndin, ngol wi'a to kayri ndi ɓujiri hey ngaɗa munyal, iyaalu maaɗa to yari ga Allah, to yarda mi ho. To sey caangol ngol wara omto hoore maggol. Sey ɗi ngara ɗi njara. To ɗi njari sey kalaldi ndin wi'a to jawro na coge, iyaaluuji am njari. To kadin gettanayam ngol caangol. Na'am. Sey mi wi'a caangol to mi yetti, amma a walliti yam durngol. Mi yetti, mi yetti, to hey ngol so'o to ngol woni. Nder jooni kanjum woni mo Daake, wato dakata nana dabareeje ɓe denno. E Iro mo Daake dakata nana dabareeje ɓe denno. To ɗaɓɓita Iro mo Daake. To fina tawa ɗum anndita, ta a fini a tawaayi to doole ɓernde no naaway. Ayo a yonataako, ay finɗo tawa doole heɓa to hay. Doole. Saboyi majjum nanɗa o wi to fina tawa, to ta a fini tawa. Ta fini tawa. Ta tawa ko finɗa tawɗa bo e hanjum ummodotoɗa. Ta tawaɗi to tawaɗi. Ta tawa na'i tawa buhuuji. Buhuuji ɗume? Buhuuji kadi. Buhuuji saanyo. Ee. Wato nde gaɗɗoɗa habaru no hettuntimi wonnde hitaande arɗo goɓal. Allah iko mum. Min jehi gesa ɗan doogara, mi waka nana, e min nokka dankali, de o tokkoyi min. To ɗon o heɓini hunnere makko, har hannde o so'aaki o hoccoyi nde. Nde hoccoyta ko o siriyaaki goonga ay. O siriyaaki goonga. Da o siriyake goonga da o so'oto o hocca nde. Wonnde hitaande. To ay a annda. Hanko ay de min jehi. Paɗe ɗen o faɗɗoy ton. Paɗe ɗen. Ee. Hanko Feecaare ba. Wayna wiimo Daake. Wonnde hitaande nde daaranmoomi biimi to ayna hanko tan jeyi dabare. Allah iko mum. De giimi o ardake hooreeji, tokkiimo, hey giimi daake gaɗa, biimi alhamdulillahi. Ɓinngel ngel de yehi nanngi, biimi ay bo jam. De ɓattiimi nyeesiimi nyeesiimi, giimi inge ɗan raara yam, inge ɗan ɓaaro, biimi a to nge nge hokkora jam. Ay de iwroymi geefe. Mi hey gaɗanmi nge no Sulluɓanko'en. Yawwa. Ingel ɗo musina e mi musina. To a nani. To ni nagge ummake ɗawki ma. To ta a ummake a yehi a ɓiray ko a yehi a musinay. To koyngal nge artita rokkuki ma. Na'am. In giiɗa nge rokki ma koyngal, to taa nanngu. Taa nanngu. Amma to ni a yi'i nge yeeƴake ma ni he, to nanngu. Ɓernde ko